Kaletia sopun nimu wokisin 25. Non fosun Merika era, "If you live in the Spirit, walk in the Spirit." Non fosun Chuuk era, ewe Ngun mi Fel a fang ngenikich manau, i epwe pwan fokkun nemeni manauach. Non fosun Merika era, "If you live in the Spirit, walk in the Spirit." Iwe fan ei ngang kan ekieki, epwe ifa usun ai upwe walk in the Spirit? Epwe ifa usun, kan pwisin eisini ei kapas eis. Epwe ifa usun ai upwe walk in the Spirit? Non fosun Merika era, "If we live in the Spirit, walk in the Spirit." Epwe ifa usun ai upwe walk in the Spirit? Iwe ke, ponuwan. Nupwen Ngun mi Fel a nonnom non kich ren ach nuku non Jesus Christ. Iwe, nupwen Kot epwe amefi ngonuk met kopwe fori, iwe wisom kopwe chok era, "Yes, Lord. Yes, Lord." Ika pwun Kot a amefi ngonuk nge konun nukun ese och ngeni manauen ngunum, "Yes, Lord." Kapichi meinisin noum CD, kapichi meinisin noum konun nukun. "Yes, Lord. Yes, Lord." Ina usun nikinikin walk in the Spirit. Ika pwun Kot a amefi ngonuk through His Spirit nge kachito mi wor fornicate non, kachito mi wor adultery non, kachito mi blaspheme, ika mi apasa turunufasei iten Kot, poutano, offenano, poutano. Ika pwun Netflix mi take up more time kopwe fen spend ngeni Kot, nge a kon fen time on your TV, off-ei, unsubscribe, poutano. Mwareiti Kot, my TV used to be full of DVD mi nom unukun neina TV. Wesewesen full of DVD. Iwe, tori ikenai, ese wor nei DVD non armien. Why? Because I realize nge I spend too much time entertaining ei inis, ei futuk. Nge ese watte ai fansoun ngeni Kot non iotek. Ese watte ai fansoun ai anneani Paipen. Ese watte ai fansoun ne churi Kot, ne inquire of the Lord. Iwe, what I did is I just completely throw them away. Ei nge, ifa we, pwisin personal conviction ngeni ngang. Iwe nge, I wanted to share that, pun ika pwe you are in the same boat, ika pwe en mi fen nonnom non ena iei, iwe, I encourage you, nge kopwe auseling ngeni met Ngun mi Fel epwe amefi ngonuk a feito seni Kot. Iwe, act on it right now, poutano. Mwareiti Kot. Ina usun nikinikin ach fetan non Ngun mi Fel. Ina usun nikinikin ach mut ngeni Ngun mi Fel epwe fakkun nemeni manauach. Ewe Ngun mi Fel a fang ngenikich manau, i epwe pwan fakkun nemeni manauach. Iwe nupwen Ngun mi Fel a nemeni manauach, ikkena met sokkun epwe fis. Ifa usun ach sipwe walk in the Spirit? Kot a ureni Ngun mi Fel, ien met ngang ua mochen neina souneng epwe fori. Iwe wisach sipwe chok era, "Yes, Lord."